Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Урубҗура Амулң. Эндр мана һарцд. Сүл долан хонгт ковид-19 гемәр гемнҗәх улсин то баһрҗ йовна. Орн-нутгт кеҗәх вакцина аһу болн тернь кедг пунктсин то икдҗәнә. Эн өдр таңһчд эдгсн әмтнә то цуг Әрәсәд эдгсн улсин тоһас ик болҗана. Өңгрсн улсин то бас цуг орн-нутгин кемҗәнәс бичкн гиҗ темдглх кергтә. Болв Хальмгт урдк кевәр саглгч бәәдл хадһлгдхмн. Регионмудар маск зүүх неквр цааранднь давҗана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков, Хальмгин правительств болн региона Роспотребнадзор тогтсн бәәдлиг бүрткҗәнә. Ковид-19 гемиг сөрлһнә керг-үүлдврмүд цуг халхар күцәгдҗәнә. Эднә негнь — цуг әмтнд вакцинац келһн. Өдгә цагт таңһчд 7415 күн вакцинац кев. Эн җилин негдгч дөрвнд 9720 эмәр 4860 күн вакцинац келгүлхмн. 14 эмчин учрежденьсин ул деер, эднәс 12-нь райодар, хойрнь Элстд вакцинац кегдҗәнә. Вакцинац келгүлхин төлә Элстин болн райодын поликлиникудар, gosuslugi.ru негдсн порталар, эс гиҗ kalmdoctor.ru региона порталд бийән бичүлҗ болҗана. Келн-улсин санитарн авиацла бооца тогтагдв. Таңһчур Ми-8 вертолет ирв. Вертолет шин, эн цага техникта. 18 күн багтна, эс гиҗ кевтүлсн һурвн болн дахҗ йовх нег күүг багтулҗ болна. Борт көдлмштән белн. Вертолетиг Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министерств, реаниматологуд, неонатологуд, таңһчин шулун дөң күргдг станц болн катастрофин медицин эдлврт авв. Моһа сарин 8-ла таңһчин хотл балһсур Минеральные Воды — Элст рейс күцәсн самолет буув. Урднь иим рейс уга бәәсмн. Ода болхла 1 часин эргцд Элстәс Минводы балһснд күрч болхмн. Хальмг Таңһчин Толһачин болн региона правительствин хамцу күчәр болн батлсн бооцаһар шин авиарейсмүд Минводы, Ростов-на-Дону болн Сочин балһсдур нисхмн. Минеральные Воды балһсдас нисҗ ирсн журналистнриг, блогермүдиг хальмг хувцта күүкд хальмг цәәтә, боорцгта хадг өргҗ тосв. Хальмг правительствин ахлачин дарук Наран Кюкеевин келсәр, Элстин аэропортас нисдг маршрутин то цааранднь икдүлх зура региона һардвр күцәҗәнә. Түрүн пассажирмудла хамдан Элстүр «ЮТэйр» компанин элч Евгений Смирнов ирв. Эн цагас авн авиакомпань Элстүр долан хонгт зурһа дәкҗ нисхмн. Эднәс хойрнь шуд, дөрвнь давҗ йовх рейс болхмн. Эн өдр байрин кемд эн рейст түрүн билет хулдҗ авсн күүкнд белг бәрүлгдв. Баахн наста күүкн Минеральные Воды балһснас эк талан Санкт-Петербургур нисҗ йовсмн. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар һурвн зеткр йовдл учрв. Энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, зурһан күн шавтв. Госавтоинспекцин көдләчнр согтуһар машин залҗ йовсн 18 кү бәрҗ авв. Эднәс негнь урднь согтуһар бәргдҗ, административн дааврла харһсмн. Нарт делкән күүкд улсин өдрин өмн Росмолодёжин региона баһчудын әңг «Мы вместе» ниицәнә волонтермудла хамдан «Вам, любимые» акц давулв. Элстин тал дунд моһа сарин 8 байрла бүрдәгәчнр цецгүд, шикр болн косметик түгәв. Хальмг Таңһч цуг Әрәсән «Мы вместе» нег-негндән дөң болдг акц экләд 1 җил болсн керг-үүлдврт орлцҗана. Флешмобин йовудт Элстин администрацин баһчудын кергәр болн спортар үүлддг комитет волонтермудт болн нөкднрт нерәдсн йөрәлин видеоролик белдв. Орлцачнр нег-негндән негдүлҗәх темдг болсн шар утц өгнә. Ямаран түрү-зүдү харһв чигн, хамдан даахвидн гисн темдг эннь болҗана. Яшалтан Ик нур Әрәсән темдгтә һазрин тоод орв. Әрәсәг туризмин халхар олн дунд соньн кехин төлә орн-нутгин регион болһнд әмтиг юн соньмсулҗахиг йилһв. Энүнә ашнь удл уга «Шинҗләд уга Әрәсә. 85 одх орм» гисн түрүн шинҗлтин тоод орв. Ода деерән болхла, энүнән урт Камчатск крайин Долина гейзеров, Хальмг Таңһчин Яшалтан Ик нур, Хабаровск крайин Дуссе-Алинь уул болн нань чигн темдгтә һазрмуд орв. Элстд таңһчин «Локобаскет» баскетболын чемпионат давв. Энүнд Хальмг Таңһчин болн Элстин 2005-гч җиләс ах биш сурһульчнрас тогтсн хамцу командс орлцв. Үй наста спортсменмүд дунд һурвдгч ормд Көтчнрә района, хойрдгч ормд Ик Бурла, негдгч ормд Лаганя района командс һарв. Ахмед Мурзаев сән гисн баскетболистин нер зүүв. Күүкд дунд күрл медальмуд Баһ Дөрвдә района, мөңгн медалиг Көтчнрә района, алтыг Элстин командс авв. Сән гисн спортсменин нер күүкд дунд Иляна Цатаева эзлв. Элстин болн Лаганя района командс мана таңһчас мөрн сарин эклцәр Ставропольск крайд давх Өмн федеральн округин марһанд орлцхмн. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.